Bahran badiam, ada nyamuk kanyang banar di kapala ikam. Ah, iya kah? Tapak lajui, Kai. Ulun takutan kalu pina nyamuk demam berdarah. Aduh, sakit. Kuat banar Kai ini. Kencang ja pian napak. Duh, Kai Kas, Amang Bahran. Kenapa buhan pian ni abut banar? Ada nyamuk, Om Kes ai, kanyang banar maigut Bahran. Ulun takutan kalu pina nyamuk demam berdarah. Ulun tapakakan, sekalinya bukah. Kencang-kencang napak muha ulun, dapatnya kada. Liwar banar. Nyamuknya hirang, balang-balang putih. Nah, inggih, pas ai ulun handak mamadahi buhan pian badua. Jadi supaya kita terhindar dari demam berdarah dengue atau DBD. Salah satu pembawa virus dengue itu ialah nyamuk Aedes aegypti. Dan ciri-ciri nyamuknya itu mudah dikenali. Pokoknya berwarna hitam, belang-belang putih. Nah, itu salah satu bentuk ciri-ciri nyamuk Aedes aegypti yang mengandung virus dengue. Dan mudah saja untuk mencegahnya supaya kada kena dengan 3M plus. M yang pertama yaitu menguras, membersihi pemandian, bak-bak mandi. Yang kedua yaitu menutup tempat penampungan air. Yang ketiga mendaur ulang atau tidak menggunakan barang-barang yang mungkin akan menampung air hujan. Kemudian kegiatan yang lainnya yaitu plusnya jar urang tuh, yaitu seperti menggunakan kelambu pada saat guring, habis itu pulang menggaduh iwak kelatau bisa jua. Nah, kemudian menggunakan lotion anti nyamuk apabila handak guring di malam hari. Nah, jadi itu mungkin kegiatan-kegiatan yang bisa digawi. Usahakan satu minggu sekali dibarasihi, dilihati supaya kada ada lagi nyamuk atau jentik-jentik nyamuk di dalam rumah kita. Kaya itu, Kai Kas ai lawan Amang Bahran ai. Kaya apa buhan pian sudah? Mudahan nah yang tadi lain nyamuk demam berdarah. Mun kaya itu lajui kita babarasih. Sakira nyamuknya kada besarang di rumah kita. Ayo. Nah, di mana, Kai Kas, nyamuknya? Badiam, Om Kes, nyamuknya hinggap di kepala ikam. Mudahan bujur kena. Nah, iya am, lapas pulang. Kaya itu ja luput menapak. Sakit dahi ulun nah. Maklum lah, sudah tuha. Meniwas ja gawian.